Piszczôłka królewsczégò swiniôrza. Jeden òjc miôł sëna. Tegò òn dôł do gbùra w służbã, żebë mù òwce pasł. Ale knôp sã ù tegò gbùra ni miôł dobrze, bò pón mù nie dôwôł jesc. A pôłnié òn mù przëniósł na pòle czasã jaż pòd wieczór. Tak rôz knôpskò głodné beczôł. Na to zjawił sã przed nim starëszk i rzecze: „Czemù të płaczesz, knôpkù?” „Jô płaczã, bò mie sã chce jesc tak baro, żebëm te kamienie na pòlu jôdł, ale jich ni mògã ùgrëzc”. Tak ten starëszk sã nad nim zlitowôł i wëjął mù piszczôłkã, dôł mù jã i pòwiedzôł tak: „Naczkùj, chłopkù, tã piszczôłkã, skòrno të na ni zapiszczisz, to bãdzesz miôł chlébk i co do wëpicô. I wszëtkò bãdze, co sobie żëczisz, czej na ni zagwizdniesz”. Knôpskò piãkno starëszkòwi pòdzãkòwało i schòwało piszczôłkã. Jak na drëdżi dzéń ju słunkò wësokò weszło na pòle, zwiastëjąc òbiôd, tej knôpù znowù sã zachcało jesc. Jegò òwce so òdpòcziwałë, ale òn béł smùtny, bò głód mù dokùcził. Tak òn so przëbôcził nã piszczôłkã, chtërną mù nen starëszk darowôł, i wëjął jã i zagwizdnął, żëcząc sobie, żebë przed nim stojało co do jedzeniô. Ledwò òn zagwizdnął i ùzdrzôł przed sobą na pòlu òbrus rozpòstarti, a na nim masło i miód, i chléb, i gark kawë, i taszczi. Òn sã srodze ùcesził i schòwôł dobrą piszczôłkã, jôdł i pił. Jak òn terô ùznôł, co òn mô za skôrb w swòji piszczôłce, to mù sã ju ù tegò złégò pana służëc nie chcało. Wzął sã tej pò wieczerzë i rzekł do swégò pana: „Panie, wë mie za mòjã prôcã zle sã òdwdzãczëce. Witro jô òd waju pùdã precz”. A pón sã rozgòrził i òdrzekł: „Jô ce dóm jic precz!” I wzął rzemiéń i mù wladowôł, le pãkało. Ale to nick nie pòmògło, bò chłopk na drëdżi dzéń béł ju nóż kapón. Chłopk, czej ùcekł òd pana, wãdrowôł w swiat. Szedł i szedł, jaż przëszedł do jednégò miasta, w chtërnym mieszkôł król. Tam òn w karczmie zażądôł chleba za trojôka. Karczmôrz mù to przëniósł, a chłopk sã gò pitôł, czë bë dlô niegò nie wiedzôł w tim cëzym miesce jaczi robòtë, bò òn je baro z daleka. Jo, nasz król szukô ògrodowégò. Czej të sã znajesz na kwiatach i sadzeniu drzéwk, tej bës mógł do niegò wstąpic w służbã. Tak chłopk òdrzekł, że sã na tim znaje. A karczmôrz zarô òdkôzôł do króla, że ù niegò je ògrodowi. Król, czej to ùczuł, sóm przëszedł do karczmë i wëdôł jesz co do picô i gò najął za ògrodowégò. Taczim to spòsobã dostôł sã chłopk na królewsczi dwór. Król miôł ale wiôldżi sôd, w chtërnym bëłë i kwiatë nôcëdowniészé, i drzewa, i trëskałë zdroje wësok, ale to wszëtkò bëło zwiãdłé, bò nie bëło, chto bë ten ògród dozérôł. Chłopk kôzôł wszëtczé kwiatë pòwërwac i wszëtczé drzewa pòscënac. A jak ju wszëtkò bëło gòłé, tej òn zagwizdnął na swòji piszczôłce i żëcził so, żebë ùrosłë kwiatë i trôwë, i drzewa, co nôpëszniészé le mògą bëc. I tak sã téż stało. A czej ògród królewsczi béł przedtim paradny, tak terô stôł sã jesz wiele, wiele piãkniészi, tak że z daleka i z blëska przëchòdzëlë mù sã wszëtcë dzëwòwac. A królowi robòta chłopka sã baro widza. Jednégò dnia rzekł òn do knôpiszka: „Witro przëjedze mój brat, król z jinszégò kraju, bôczë, żebë smë gò jak nôpëszni przëjãła”. Chłopk zôs zagwizdnął na swòji piszczôłce, a zarô stanãło tëli wòjska i piechòtë, kònnice, że le sã wszëtkò sklëło. A to na chwałã króla, co bò jegò brat miôł sã czemù dzëwòwac. Jak brat królewsczi to wszëtkò ùzdrzôł, to wëchwôlił króla, że tak pëszno rządzy na swòjim dwòrze. A czej ju sã gòscëną naceszëlë, tej òdjachôł, a jegò wòjskò pòtrãptało całi nen pëszny sôd. Chłopk jednak zagwizdł na swòji piszczôłce i wnet ògród królewsczi zôs béł kwitnący i snôżi. Król miôł trzë córczi. Ta nômłodszô patrzëła bez òkno, jak chłopk szëkòwôł ògród i wòjskò na przëjãcé gòscy, i baro sã w nim zakòchała. Nikòmù ò tim nic nie rzekła. Na drëgą niedzelã przëjachôł jinszi krewny królewsczi. I zôs knôp na swòji piszczôłce zwòłôł tëli piãknégò wòjska, co òczë nie widzałë. A czej i to wòjskò ògród całi pòniszczëło, tej òn znowù przódkò swą piszczôłką ùprawił. W tã niedzelã całi dwór królewsczi szedł do kòscoła. Le jedna córka òstała doma, bë wzerac na chłopka ògrodowégò, chtëren corôz barżi ji sã widzôł. Czej starszi szlë do kòscoła, òna ùdała chòrą, ale jak òni przëszlë dodóm, tej rzekła do swòji matczi królewi: Matkò, jô chcã sã żenic z ògrodowim, bò jem gò srodze pòkòchała. To sã nie gòdzy, żebë królewskô córka żeniła sã z ògrodowim, rzecze matka. Òn je za biédny, wëbij le so to, córeczkò, z głowë. Ale córka nie chcała nijak ùstąpic i rzekła, że so smierc zadô, czej nie dostónie ògrodowégò za mãża. Tedë matka kùreszce zmiãkła i przërzekła mówic ò tim z królã. Król, czej ùczuł, co sã córce zachcało, òdrzekł: Niech òna gò bierze. Ale òn mùszi òdtąd swinie pasc, a òna mdze jim fùter gòtowac. Tak mògą sã żenic. Ògrodowi òstôł terô pasturkã do swiń, a królewiónka mùszała swinióm gòtowac. Ale òna scerpiała wszëtkò, żebë gò le miec kòl sebie. A òbòje baro sã kòchalë. Pò krótczim czasu król wëpòwiedzôł wòjnã srodżémù nieprzëjacelowi. Wszëtcë ricerze i całé wòjskò szło na tã wòjnã, ale wòjsk wroga bëło wiele wiãcy. Tak że królowi corôz gòrzi szło. Jednégò dnia, jak przëszłë złé nowinë z pòla wòjnë, że król ju je tak jakbë pòbiti, szedł chłopk do królewi, swòji starczi, i rzekł: Matkò, kôżce mie dac kònia, jô pùdã starkòwi na wòjnie pòmagac. Ale królewô sã rozesmiała i òdrzekła: Cëż pasturk do swini na wòjnie? Sedzë le cëchò i pas swòje prosątka. Òn tak długò nôlégôł, jaż wëdała rozkôz, żebë dostôł stôrégò kùlawégò kònia ze stajni. Wzął gò jednak i na nim ùjachôł. A czej béł ju tak dalek, że gò nicht ni mógł widzec, tej zlôzł i zagwizdnął na swòji piszczôłce, chtërną òn wiedno przë sobie miôł. Ledwò tak zrobił, stanął przed nim zùbetny i szklący kònik, a na zemi leżało òbùcé ricersczé i hełm, i szabla, i lanca. Tej òn drëdżi rôz zagwizdnął i zarojiło sã kòl niegò pësznégò wòjska co niemiara. Terô jachôł na czele negò ricerstwa na wòjnã, swòjémù starkòwi do pòmòcë. A tegò żôłnérze bëlë ju czësto pòbiti i chcelë dodóm gnac, ale czej nowô pòmòc przëszła, tej ùderzëlë z òtuchą zôs na nieprzëjacela i pòbilë gò tak, że jaż do jegò granic gò przepãdzëlë. Król sã baro ùceszëł, jak widzôł, że mù tak skùteczno pòmógł nieznajomi ricérz. Ale czej sã òbezdrzôł pò bitwie, tej widzôł le z daleka, jak ten ju òdchòdzył dodóm. Tak mù za pòmòc ni mógł rôz pòdzãkòwac, chòc rôd bë chcôł. Ale pasturk, jak przëszedł do tegò môla, dze swòjã kùlawą szkapã òstawił, zagwizdnął rôz i drëdżi, i znikło wòjskò i ùbiór ricersczi, i pëszny kóń. Òstała le szkapa kùlawô. Na tã òn sôdł i jachôł dodóm. A czej przejéżdżôł przez òbòrã, tej królewô z òkna zdrzała i sã smiała, a parobcë z niegò sã pòdkòrbialë. Patrzta le, ricérz jedze z wòjnë. Pasturk sobie z tegò nick nie robił, le zaprowadzył kònia do stajni i szedł dali pasc swòje swinie. Czej król przëjachôł z wòjnë dodóm z wiôldżim triumfã, tej òpòwiôdôł, że mù w òstatny chwilë przëszedł pëszny ricérz z wòjskã do pòmòcë, ale że jak sã pòjawił, tak téż znikł. Że téż tim ricérzã béł pasturk òd swini, to nikòmù do głowë nie przëszło. Nie warowa to długò, jak zôs król szedł na wòjnã z wiele jesz gòrszim i mòcniészim nieprzëjacelã niż pierszi rôz. Òn wëszedł z wòjskã naprocëm niemù, ale szło mù baro lëchò. Wòjska wroga bëłë wiele lëczniészé, a z pòla wòjnë corôz gòrszé do zómkù przëchòdzëłë nowinë. Tak jednégò dnia pasturk szedł do królewi i mówi, żebë mù kôzała dac kònia, co bë szedł starkòwi z pòmòcą. Ale ta rzecze: Lepi òstóni niże doma. No ale czej ju chcesz, tej wez tã szkapã, co ju do niżódny nie je robòtë. Jedz. Pasturk wzął szkapã i jachôł jaż do samòtny chòjczi na pòlu, gdze gò nicht nie widzôł. Tej zlôzł i zagwizdnął dwa razë na swòji piszczôłce. Terô przed nim stanął kònik jak skra, a na zemi leżałë bùcë ricersczé swiécącé òd złota. Kóń jegò miôł strzébrné ùzdë, stãpienia i pòdkòwë. Òkòło zôs zarojało sã òd kònnégò wòjska, ò wiele wiãcy niż pierszi rôz. Tak pasturk terô jak pëszny ricérz sôdł na kònia i pòprowadzył wòjskò na nieprzëjacela. I przëszedł na sóm czas. A jak i jegò wòjskò zaczãło nieprzëjacół prac, tak wszëtkò szło w perzënã, a jegò stark wzął górã i gnôł nieprzëjacela jaż do wieczora. Król ale chcôł kònieczno pòznac, chto to mù przëszedł do pòmòcë. Czej ùzdrzôł ricérza jadącégò z wòjska z pòla, tej zaczął za nim pãdzëc i dogònił gò tak blëskò, że gò mógł lancą sygnąc, a czej ten nie chcôł stanąc, tej za nim kłuł i zranił gò w nogã. Ricérz jednak mù ùjachôł, bò miôł kònia jak òdżin. Noga zaczãła mù równak krwawic. Tej wzął, rozdarł chùstkã swòjã na dwie pòłowë i òbwiązôł so renã. Drëgô pòłowa chùstczi, na chtërny bëło imiã królewsczé wëpisóné, ùpadła na zemiã. Król zôs, gòniąc gò, nalôzł tã pòłowã chùstczi i pòznôł, że na ni bëło jegò imiã. Wiedzôł, że ricérza trzeba szëkac przë dwòrze. Ale nie przëszło mù do głowë, żebë to mógł bëc jegò pasturk òd swiń. Pasturk, czej przëjachôł do chòjczi na pòlu, zagwizdnął i zniknãło wòjskò, i mùndur ricersczi, i pëszny kóń, a òstała le stôrô szkapa, niezdólnô do żódny robòtë. Na tã szkapã sôdł pasturk i pòmału zakùrduksôł sã na òbòrã, a parobcë z niegò sã smielë: Wej, jedze ricérz, pewno wiôldżich rzeczi dokôzôł. Pasturk so z tegò nick nie robił, le szedł do jizbë òdpòcząc, bò rena na nodze gò srodze bòlała. Jak król przëjachôł dodóm, tej bëła wiôlgô mùzyka i ùcecha z tegò, że nieprzëjacel dostôł tak mòcno w skórã. Ale król wëjął pòłowã chùstczi, nalazłą na pòlu, i ògłosył: I ten rôz przëszedł mie nieznóny ricérz do pòmòcë, ale pò bitwie ùcekł tak, że jô gò ni mógł dopãdzëc. Czej zôs za nim gònił jem, tej ùkłuł jem gò lancą w nogã, a òn chùstkã przedzarł i òbwiązôł so renã, a drëgą pòłowã jô nalôzł. Stoji na ni mòje królewsczé imiã. Pòwiédzta mie, czë chto ze dwòru nie pòjachôł za mną, bò blëskò ten ricérz bëc mùszi. Tak królewô mù rzecze: Tu nicht nie wëjachôł na wòjnã. Le nasz zãck, ten pasturk òd swiń, na kùlawi szkapie. Ale ten to bëc ni mòże. Król jednak zawòłôł gò, żebë sã zarô przed nim stawił. Tak pòszedł ten sługa, bë pasturka wòłac, ale przëszedł nazôd z nowiną, że pasturk leżi w łożu i mô nogã òbwiązóną. Terô król ju wiedzôł, chto béł ten ricérz, co mù przëszedł do pòmòcë, i szedł gò òdwiedzëc. Tam òdwiązalë mù chùstkã i sã przekònalë, że to bëła pòłowa òd ti, chtërną król w pòlu nalôzł. Zarô król mù pôdł do nóg i gò przeprosył, że mù dôwôł dotëchczas swinie pasc, i mù pòdzãkòwôł, bò pòznôł w nim ricérza, co mù dwa razë przecyw nieprzëjacelowi pòmógł. Zarô gò téż kôzôł przeòblec w królewsczé ruchna i na zómk zaprowadzëc. I wëprawił mù weselé tak pëszné, jak żóden król jesz nie wëprawił. A pò smiercë króla òn zaczął ze swòją królewiónką królowac i wszëtcë lëdze jich kòchalë baro.